Een Dag in Buten. Ennelk is dat weer warmer in Buten un de Kinner könen rut un spölen. De Sünn kummt al achter de Wulken vandag un de eerste Fielappers flegen um de Blömen umto. De Twennels Mene un Beke freien sük düchtig up dat Vörjahr in Buten. Mene freit sük up dat Footballspölen in Tuun. Nettakraat hett he en Marienkäfer up 't Gras utmaakt. De will he sük nu eerstmal nipp un nau ankieken. He nimmt hum vörsichtig up sien Finger. Beke hett güstern en moien Windrad bastelt un will nu testen, of de sük ok würkelk dreihen deit. Dat klappt. Nu söcht se en moien Stee dorför in Tuun. Mene un Bekes Naberske Lara kummt vörbi. Se röppt al över de Schütten na de Tuun hen. Lara vertellt upgeregt, dat se in hör egen Tuun en Stiekelswien funnen hett, dat van sien Winterslaap upwaakt is. Tosamen mit hör Moder hett se dat Stiekelswien en Kuurm mit Kattfoor un Water henstellt, dormit dat lüttje Deer na dat lange Slapen to Kraft kummt. Mene un Beke hören interesseert to. Nu will Lara de Twennels aver ofhalen. Lara hett Blömen för hör Oma plückt un will hör de to hör Gebuurtsdag bringen. Umdat Mene un Beke Laras Oma ok kennen, gahn se all tosamen na Lara hör Oma hen. Se freien sük al, denn bi Laras Oma sall dat woll Tee un Kookjes in Tuun för all Kinners geven.